Сыктывдінса Коми войтыр котырын водзмӧстчысьяс талун бара чукӧртчисны, медым сёрнитны водзӧ удж нуӧдӧм йылысь. Колӧ видлавны, кутшӧм проектъяс колӧ пӧртны олӧмӧ, артыштны да индыны, кыдзи да коді кутас нуӧдны уджсӧ. Чукӧртчӧмлӧн повесткаын, дерт жӧ, кӧні нуӧдны Сыктывдінса Коми войтырлысь тавося чукӧртчӧм. Алёна Громова, Паль сиктӧн веськӧдлысь, со вӧзйӧ нуӧдны конференция налӧн сиктын. Миян эм мый петкӧдлыны. Зэв мича школьный музей. Да, хотя, да. Хотя сэн зэв ичӧт места, но материалыс сэтшӧм уна, мый сэ вевсьӧн нин куйлӧ, да? Да. Миянлысь экскурсионный маршрутсӧ, знаменитые люди села Палевицы. И вот решитны вопросъяс, кутшӧмӧс ми там лэпталім. Татшӧм конференция вылӧ Коми войтыр чукӧртчылӧны быд во. Таво Сыктывдінса Коми войтыр паныдасьлісны Сёськаын. Конференция вылын вӧлі 70 гӧгӧр морт. Татчӧ волӧны республикаса министерствоясын уджалысьяс, Сыктывдін районӧн веськӧдлысь, общественнӧй котырын да Коми войтыр котырын водзмӧстчысьяс. Конференция вылын вӧчисны вося кывкӧртӧдъяс. Со колян во, шуам, олӧмӧ вӧлі пӧртӧма уна проект Каллистрат Жаковлы 150 во тыриг кежлӧ. Выльгортын восьтісны Каллистрат Фалалеевич Жаков нима сквер. Татчӧ волісны туялысьяс, гижысьяс да сиктса йӧз. Зэв ыджыд аттьӧ колӧ шуны миян Коми войтыр котырӧ пырысь водзмӧстчысь йӧзлы. Тайӧ медводз, конечно, Эмилия Алексеевна Налимовалы, Владимир Николаевич Муравьёвлы, миян районса музейлы. Сы вӧсна мый тайӧ войтырыс, найӧ гижисны грантсӧ, найӧ пӧртісны сійӧ олӧмӧ. Тані должен вӧлі воссьыны кутшӧмкӧ торговый центр сяма, лавкаяс сяма, да, местасӧ кӧсйисны найӧ босьтны, стрӧитны. Но Коми войтырыс миян дорйис, и ӧні тані зэв мича сквер, кодӧн нимкодясьӧны оз сӧмын Выльгортса олысьяс, но и районса, и республика, и весиг Россия пасьтала. Сы вӧсна мый заваленка вылӧ кор локтісны гӧсьтъяс, найӧ зэв уна нимкодясисны, сэн нин лабичьяс вӧліны, ставыс нин вӧлі сулалӧ, и найӧ шуисны, мый зэв мича. Проект серти тані лӧсьӧдӧма Каллистрат Жаковлӧн олӧм да уджъяс йылысь неыджыд пасйӧдъяс. Быд воысь вермас лыддьыны да тӧдмавны тайӧ нималана морт йывсьыс. Нӧшта лӧсьӧдӧмаӧсь Жаковлӧн этнография гижӧдъяс серти пуысь скульптураяс. Дизайнеръяс эскӧдісны, мый пыдіа тӧдмасисны туялысьлӧн уджъяскӧд и сӧмын та бӧрын босьтчисны уджӧ. Дзодзув мыгӧра пыж, вӧр морт, Енмар. Со татшӧмӧн аддзӧны Каллистрат Фалалеевичлысь персонажъяссӧ скульпторъяс. Владимир Муравьёв юксис миянкӧд. Зэв сьӧкыд пӧ вӧлі гижны да дорйыны грантъяс. Кык воӧн Жаковлы сквер дасьтӧм вылӧ вӧлі лӧсьӧдӧма да дорйӧма куим грант. Вот сразу шуа, может, менӧ кодкӧ видас сэсся, зэв сьӧкыд. Зэв сьӧкыд. Московскӧй грантъясыслӧн требованиеыс оз часто совпадает вот миян требование, кыдзи миян Республика Комиын, районын, например. И кор найӧ требуйтӧны кутшӧмкӧ отчётъяс, он вермы кутшӧмкӧ балаяс сетны, потому что сійӧ балаясыс, например, абу миян. И кор кутан пытайтчан налы висьтавны, мый сэтшӧм балаясыс абу, найӧ мырдӧн корӧны всё равно сійӧ балаяссӧ. И колӧ, мед вӧлі кутшӧмкӧ готовӧй, может быть, отсӧг, да? Мед кутшӧмкӧ трафарет вӧлі, кыдзи колӧ финансовӧй отчётсӧ, например, гижны, да? Медым отсалісны. И ме вот ӧні уджала «Перспектива» фондкӧд, и найӧ меным ӧні шуӧны, мый отсаласны вӧчны отчётсӧ, потому что зэв сьӧкыд отчётсӧ вӧчны. Колана удж. Буретш татшӧм ним улын вӧчсис тайӧ да уна мукӧд проект. И збыль, тайӧ колана проектъяс. Нӧшта ӧти удж — Сыктывдінса рӧдвуж. Сійӧс коркӧ 15 во сайын мӧвпыштіс Эмилия Алексеевна Налимова. И со уна во нин татчӧс, Выльгортса музейын, котыртӧны тайӧ уджсӧ. Таво тайӧ проект кузя чукӧртлісны Каллистрат Жаковлысь став рӧдвужсӧ. Волісны чукӧртчӧм вылӧ нималана туялысьлӧн и Сыктывдін районса, и Россияса, и суйӧрсайса рӧдвуж. Районысь 22 семья, татшӧм ногӧн, паныдасисны татчӧс музейын. Йӧзӧс чукӧрттӧдз музейын уджалысьяс вель ыджыд удж вӧчӧны. Корсьӧны фотографияяс да материалъяс. Лӧсьӧдӧны став йывсьыс стендъяс. И уна тӧдчана ним пӧ восьтісны, юксис миянкӧд Эмилия Налимова. Этійӧ стенаыс, вот коридорас, ставыс вӧлі карточкаяс. Ме вот тіянлы дзирӧда на. Семья: бать, мам, ну, чойяс, вокъяс, в общем. А челядьыд локтӧны татшӧм да татшӧмъясыд. О, тані у меня бабушка, а это у меня дедушка. Кодъяс заслуженнӧйяс, ставыс миян ӧшалӧны. Вылысас, второй этажас, ставыс заслуженнӧйяс. Вот сійӧ даннӧйясыс ставыс ӧні эмӧсь тані, внутри музея. Вот. И школаӧ сетам сэтшӧм даннӧйяссӧ, школаӧ ӧшӧдасны, мыйла ми кутім нуӧдны тайӧс ещӧ. Тайӧ уджыс отсаліс тӧдмавны йӧзсӧ, коді, ну, герой, врачьяс ли, заслуженнӧйяс, строительяс ли, ставсӧ ми сійӧ йӧзӧдалім. И экран вылас тоже петкӧдлім. Буретш тайӧ паныдасьлӧм кежлӧ вӧлі дасьтӧма Сыктывдінса туялысьяс йылысь диск, кӧні висьтавсьӧ 67 Сыктывдінысь петӧм нималана туялысь йылысь. Капитолина Степановна Бобкова — биология наукаяс доктор. Сылӧн кывъяс серти, Сыктывдін районса Коми войтыр туялысьяскӧд ӧттшӧтш уна во сайын мӧвпыштісны да котыртісны Сыктывдінса коми туялысьяслысь клуб. Тайӧ пӧ уникальнӧй котыр. Капитолина Бобкова уна ветліс Россия пасьта да суйӧр сайӧ, и татшӧмсӧ некысь пӧ эз аддзыв. Сыктывдінса нималана туялысьяс ветлӧны школаясті да висьталӧны челядьлы, мый вылын талун уджалӧны учёнӧйяс. Капитолина Степановна шуӧ, челядь радейтӧны найӧс кывзыны да кӧсйӧны тӧдмавны, шуам, мый вӧсна заводитчӧ став муывса шондӧдӧм. Миян клубын учёнӧйяс, зэв уна специальностьяс: эм биологъяс, экологъяс, эм артистъяс, эм писательяс, эмӧсь и философъяс. И вот на ставӧн ӧтлаын мунам и ветлам разнӧй школаӧ и беседуйтам челядьыскӧд самӧй разнӧй тема вылӧ. Миянлы кажитчӧ сійӧ уджыс. И кор ми локтам школаас, найӧ тоже зэв радӧсь миянӧс кывзыны, век зэв ёна приветствуйтӧны. И ми сійӧ уджсӧ вӧчам с удовольствием. Коми войтыр топыда уджалӧ том йӧзкӧд. Школаын велӧдчысь водзмӧстчысьяскӧд найӧ тшӧтш вӧчӧны уна удж. Со колян во том йӧз тӧдмалісны да чукӧртісны пасйӧдъяс Сыктывдінысь петӧм йӧз йылысь, кодъяс тышкасисны медводдза став мирса тышын. Мы собрали информацию с нуля о людях, принимавших участие в данном мировом конфликте. Ходили в Национальный архив Республики Коми, собирали огромную базу данных, фотографии, общались с родственниками, и в итоге у нас получился список, в котором около 600 человек. Получилась такая полноценная книга памяти времён Первой мировой войны, которая в будущем будет опубликована, напечатана, распространена по району и отправлена в другие населённые пункты нашей республики с целью пропаганды такого движения, потому что Первая мировая война, она забытая, но люди, которые принимали в ней участие, они имеют право на то, чтобы их помнили, на то, чтобы чтили память о них. Поэтому мы считаем данный проект достаточно актуальным и достаточно значимым для нашего района. Взаимодействие с молодёжью, именно вот с представителями таких крупных общественных организаций, это очень важно. Мы чувствуем, что нас поддерживают, мы чувствуем, что нами интересуются, и поэтому хочется что-то делать. Коми войтыр котыркӧд уджалӧны и Сыктывдін районса том специалистъяслӧн союзысь водзмӧстчысьяс. Том йӧз пӧртӧны олӧмӧ уна проект. Нуӧдӧны спортивнӧй ордйысьӧмъяс, ветлӧны посни сиктъясті да нуӧдӧны челядьлы гажъяс, да козьналӧны ичӧтик козинъяс. Клоунъяс ичӧт сиктъясӧ гежӧда волӧны, та вӧсна челядь зэв кыпыда вочаалӧны пасьтасьӧм гӧсьтъясӧс. Ми ветлӧдлам детсадъясӧ, нуӧдам налы программа. Ветлӧдлам, восьтам, отсалам восьтны детскӧй площадкаяс, медым челядьыс ворсісны, гажӧдчисны тайӧ лунас. И миянлы, дерт жӧ, зэв ыджыд отсӧг сетӧ Коми войтырыс миян Сыктывдін районса, отсалӧ быд пӧлӧс ногӧн. И, дерт жӧ, зэв топыда Коми войтырыс, миян Коми войтырыс уджалӧ ветеранъяскӧд. Сы вӧсна и Коми войтырас ёнджыкасӧ пырӧны верстьӧ йӧз, коді бура тӧдӧны коми кыв, культура, традициясӧ. Но и мед эськӧ чужисны выль мӧвпъяс да йӧз вермисны висьтавны на йылысь, вӧлі лӧсьӧдӧма «Бур мӧвп» проект. Тані быдӧн вермӧ вӧзйыны кутшӧмкӧ выль проект: культура, образование, социальнӧй тшупӧдын. Уджӧ пырӧдчысьяс костын весиг нуӧдсьӧ ордйысьӧм. Но а сэсся медбур мӧвпъяс Коми войтырын водзмӧстчысьяс видлалӧны да отсалӧны пӧртны ставсӧ тайӧс олӧмӧ. Некымын во сайын уджалім зэв ёна газификация кузя. И Коми войтырыс тоже отсаліс миянлы обратитчыны правительство Республики Коми, да, медым кыдзкӧ ӧдйӧджыка сійӧ уджсӧ нуӧдны. Ӧні миян только Паль сикт газифицируйтӧма, да, готовитім проект деревня Гавриловка. И думайтам, мый мӧд вонас ми сійӧ пырам, и тоже вайӧдасны газсӧ, да. Зэв ёна окотитӧны деревня Ивановка. Ми, сиктса олысьяс, инициативнӧй группаас гижим Коми войтыр вылӧ, Единая Россия вылӧ, да, и сійӧ ставсӧ объединитіс Владимир Николаевич, и тоже водзӧ сетіс республикаас. И ми думайтам, мый сійӧ миянлы зэв ёна отсаліс. Колян во, шуӧ Алёна Громова, Паль сиктын вель уна вӧлі вӧчӧма. Вӧлі пӧртӧма олӧмӧ уна сиктъяс мичмӧдӧм могысь сідз шусяна ичӧт проект. Пальса активистъяс весалісны чужан сикт. Вӧр-ва министерствокӧд ӧттшӧтш панӧм акция дырйи весалісны ю доръяс лып-ёгысь. Сиктысь нетшкӧм борщевиксӧ сісьтӧдісны да тэчисны сійӧс удобренньӧ пыдди челядьлы выльӧн стрӧитӧм площадка вывса клумбаяс вылӧ. Малӧй проектъяс серти ми реконструируйтім детскӧй, ой, спортивнӧй площадка, пуктім детскӧй площадка, организуйтім ТОС, и ТОС-ыскӧд тшӧтш лӧсьӧдім ещӧ ӧти детскӧй площадка. Таво кежлӧ миян артмис зэв ыджыд удж, лӧсьӧдім мусорнӧй, ну, контейнернӧй площадкаяс мусортӧ чукӧртны. Тоже зэв ыджыд мыйкӧ. Быд сиктын ӧні миян эм места, кӧні йӧзыс, кытчӧ йӧзыс спокойнӧя вайӧны и чукӧртӧны ёгсӧ. А организацияыс новлӧ. Коми войтырыс вермис и кужис миянӧс йитӧдны, ӧтлаӧдны. И йӧзсӧ, сы пыр ми йӧзсӧ тшӧтш ӧтлаӧдам. Вот, наверно, сійӧ самӧй важнӧйыс. Коми йӧзыс чукӧртчӧны да ӧтлаӧн вермӧны мыйкӧ унджыктор вӧчны. И йӧзыслы бурджык лоас, да, и сиктыс мичмӧ, и бурджыка олӧны. Владимир Николаевич, ме кӧсъя шыасьны тіян дорӧ, Коми войтырӧ, кыдзи председатель, и общественнӧй сӧветӧ, медым отдел культурылы отсалім вӧчны ремонт музыкальнӧй школаын, пӧтӧлӧкыс киссьӧма, и кӧні ми ӧні тані пукалам музейын. Зэв серьёзнӧй вопрос. Тайӧ единственное здание в республике, памятник архитектуры. А то вермас сійӧ кык стеныс киссьыны дзикӧдз. Ме кӧсъя шуны, мый Эмма Алексеевна уже матыстчыліс Нина Александровна Нестерова дінӧ, и Нина Александровна ӧні неважӧн ме дінӧ тоже матыстчис, и шуис, мый тайӧ вопроссӧ колӧ видзӧдлыны Государственнӧй Совет вылын. Отсавны музейыс действительно колӧ, и сійӧ уджсӧ ми вӧчам, сійӧ пыртӧма миян конференция, районнӧй конференция коми народа решение пыртӧма, и ӧні ми гижам ещӧ представительствосянь ходатайство Госсоветӧ. 2011-ӧд восянь Сыктывдінса Коми войтырӧн юрнуӧдӧ Владимир Николаевич Муравьёв. А пырӧдчӧ тайӧ уджас сійӧ котыр панӧмсяньыс пӧ. Кыдзи индісны котырын водзмӧстчысьяс, сійӧ босьтчӧ уна проектӧ. Весиг кодӧс кажитчӧ сьӧкыд пӧртны олӧмӧ. Владимир Муравьёв отсалӧ гижны да дорйыны грантъяс. Но медсяыс, сійӧ кужӧ чукӧртны ас дорас водзмӧстчысь, тӧлка да уджач йӧзӧс. И тайӧ котырыс ӧтвылысь босьтчӧ уна проектӧ да вайӧдӧ уджсӧ помӧдз. Эмилия Алексеевна сійӧ миян сьӧлӧм, а Жанна Ивановна сійӧ миян мозг, а ме как бы ки-кок, наверное. Вот кыдзкӧ сідзи. Это наша вот действительно миян, скажем, дружный команда. Вот шуӧны, мый Коми войтыр пӧ пӧрысь. Абу пӧрысь, быдмӧны том войтыр, кодъяс действительно заводитісны уджавны, и ме даже кӧсъя шуны, а менам нылӧй тоже пырӧдчӧ тайӧ уджас, аддзӧ сійӧ уджсӧ, и кӧсйӧ лоны сэтшӧмӧн жӧ. И меным сійӧ зэв нимкодь.